გიმორძნა მითინი და ირკოჩიშ უმოსო ქორთუეფი გიმორძნა. ჩქი ფიზიკურო ვავორდათინ თინა ოკონა. არდგან ქორთუეფს. ჩქინ ნინა. არდგან ათნაკი იყოსო ვარ. ოდო, ასე ოკო ქუგურცხათ ჩქი. ქუგურცხათ ჩქი. ბატონი მამანტიქ, ამარ მეუფე ანტიპო ხოლო თინას ზოჯუ, თინა თქვისუ, ჩქი ართიანს ხასხასო ბუნებრივო გეოგრაფიაქ ქუდმოხორეს შონეფი, მარგალეფი, ქორთუეფი. ჩქი ართიანს გვალო აფუდათ ოკო, ართიანს გვალო ვაფუდათ ოკო, მარა ჩქიმ დუს გიმოცხაბანქ და, ჩქინ ნინას მიდამიღანქ და, ინწკუმა მა ფიზიკურო ხოლო ვავორდე ოკო, ვაარსებენდე ოკო. მა პირადო მიკითხანს და, პოლიტიკას ვაუკაცე, მუთუნ სამოქალაქო ომი ვარდ ჩქინწკუმა, თანადო სამარგალო გეგნოჩარგაზეკო დო ფიზიკურო მისპითკონი, ეთიშ მონდომება რდ. რეუაფენდეს. მსოფლიო. მარა არძა ქორთუს ვაკოდ ინა, ინა ოკოდ შევარდნაძეს დო მხედრიონელ ჯაბა იოსელიანს. არძას ვაკო, მუშაობა, არძას ვაკო დო ასე ათე ლოცვა. მა ქორთუს გმართო მარგალურო წაკითხა ოხვამესენი, თეშ უფლებას დუჩა მიფჩა. მარა მრევლი თქვა რეთ ხომ, ხალხი რეთენი. თე ვეგონტყვათენ, ვემივჩქანუმათ დუდი. მარგალური მუშენდა გოჭყოლადირ მაფუნა, ჩქი ვამიღუნა სკოლეფი, ჩქი ვამიღუნა უმაღლესეფი დო ნამთი მარგალ ვეშურთუმუდუო დო ვაუთქუალუ ახალგაზრდა ბოშ-ოსურ დაქორწინებულსუ დო პირველ კლასშა მიშაღანთალე ბაღანა ჸუნს ფერს, მუშენ მიშმამუნს მა ბაღანა, ჩიჩუეფი, სამარგალოს ვორექინწკუმა ქორთულ სკოლაშა? მუშენ ოკო ვაარსებენდას მარგალურ სკოლა ხოლო? თა ქორთუს მუთუნს მიდმუღანსო? პირიქით. არძა თი მწერლეფი, დიდარი მუნეფიშ ნაწარმოებეფით, ოდო ნინათუ, ნამუქუთ პირველო მარგალური დიგურუნ, კონსტანტინე გამსახურდია, ხოლო შხვეფი, შენგელიეფი, ჯგირ მექორთულე რენა. ქორთულო ჯგირო ჭარნა, მუშენდა მარგალური ათუხენა თუდოლე, მარგალური. ოდო, ასე მარგალური ქორთულს ერგებუნ ფერი ხოლო რე დო თაშ ვარდას ხოლო, ჩქი ვორეთ ეთნოსეფი, ეთნოსეფო ვორეთ გორთილი ღორონთიშე ჩქი. შონიშ ეთნოსი ცალკე რე, მუშ ხასიათისებებით, მარგალიშ ცალკე რე, ქორთუშ ცალკე რე, მარა ჩქი ვაგირტყურათ ოკო დუდი. ვითომ ზარგუნელო ვეგნორთიმათ ართიანს. მარა ჩქიმ ბენედიქტე, მუზმაშა პატიოსან კოჩი ზოჯუნქუ ირნერო ბუნებათ, ეშა ხო მითინც ეჭვი ვეშაღინენ ფერ რე, მარა ჩქიმი აზრით შეცდომა გიღუ, ართი სიტყვა თქვიინ თის. მარგალური გურაფა სკოლას, ჩქი ფიზიკა, ქიმია, მათემატიკა მარგალურო ბოგურუათ, ღორონთქ ვა ჸუას. მარგალური ნინაშ გურაფა ოკო მიშას ართი-ჟირ კლასის თუ სემესტრის თუ მუდგას რენ, მარგალურქ ვაგმოჭყორდანინ თიშენი. ჩქი მიღუნა ქორთული სახელმწიფო, საქორთუო მიღუნა.